Permet mwan, mwan osi pou dir zot en tre bon apremidi. Mon ankouraze pou antann bann komanter ki nou bann MNA, tou bann ki'n fer bann vizit bomaten. Bann komanter ki pozitiv. E pou mwan sa i montre ki poudir i deza annan en serten sanzman dan lafason ki dimoun pe panse. Ou konnen, detrwa lannen pase, letan nou ti vin La Digue, laport ti fermen. Letan laport i fermen, ou pa kapab koz avek dimoun. Me ozordi, parey Baie Ste Anne semenn pase, laport i ouver. E alor, letan laport i ouver, ou kapab dyaloge, dimoun i ganny sans pou demann ou kestyon, e okenn konfizyon, okenn mal konpreansyon i kapab ganny korize. E se sa ki'n arive ozordi lo La Digue. E pou mwan, ki depi premye zour, letan nou ti fer, dan bann letan Parti Seselwa, letan nou ti fer premye meeting dan hall, obor laplenn, obor supermarket, e ozordi, mon kapab dir avek zot ki mon santi en sanzman enorm. E menm mon kapab konpar dernyen kanpanny elektoral avek la, ankor enn fwa, i annan en diferans enorm. Dimoun pe ekoute. E mon kontan ki nou bann MNA in kapab vin isi ozordi ansanm avek nou, pou nou, ansanm avek mwan, pou nou al vizit bann dimoun. E se prensipalman travay ki bann MNA i fer dan Lasanble ki pe anmenn sa sanzman. Parski se zot ki demann bann kestyon, se nou ki anmenn bann mosyon devan, e atraver bann komite Lasanble, nou ganny sa loportinite pou nou fer plis travay ankor. E alor, bann MNA, vreman, mwan personnelman, konman sa enn ki diriz sa lekip dan Lasanble, mon bezwen dir avek zot bann Digwa, konmsi letan mon pe raport avek zot sa travay ki pe ganny fer, mon bezwen dir avek zot ki zot devret fyer bann MNA LDS, akoz nou pa mank okenn loportinite, parey zot konnen, pou demann kestyon e pou nou osi anmenn leklersisman. Parski atraver sa bann leklersisman, Seselwa i ganny sa loportinite pou zot war pli byen kwa ki pe arive dan zot pei. Apremidi, nou anvi vin ekout zot ankor. Nou anvi ekout zot pou nou sey regarde ki mannyer nou kapab anmenn serten pwen devan. Dernyen fwa nou ti isi, nou'n anmenn serten pwen, e parey zot konnen, a sak fwa ki nou ganny en loportinite dan Lasanble, menm si ni Onorab Arissol, ni Onorab Ferrari oubyen mwan menm, nou pa manm elekte pou La Digue, nou anmenn bann pwen devan. E souvandfwa, se atraver sa bann pwen ki nou dan LDS, nou anmenn devan, ki serten keksoz i arive isi lo La Digue. Zot in war, L'Union Estate, in annan en sanzman ki'n arive. I annan bokou keksoz ankor pou fer, me selman, letan nou'n regard bann kont, zis lakantite larzan ki ozordi zot pe ranmase, mon kapab dir avek zot, in vin direkteman akoz detrwa, enn lannen pase, dan sa menm lasal, nou ti fer en meeting lo L'Union Estate, kot nou ti demann sa board kestyon, e apre sa, nou ti fer nou rapor, e in annan serten sanzman. Parey mon pe dir, i annan bokou sanzman ankor pou fer. E selman mon bezwen dir ki La Digue dan milye sa bann sanzman ki pe arive, e mon ankouraze parfwa, letan mon ganny sans pou mwan koz avek serten dimoun. In fact, bomaten, letan mon pe vini dan bato, i annan en dimoun ki dernyen fwa ti vot pou Parti Lepep, e i ti'n dir ki li zanmen i pou vot pour en lot parti. Bomaten in ganny sa kouraz pour li dir avek mwan direkteman ki poudir laprosenn fwa ki i annan eleksyon, i pou vot pour LDS, i pou vot pour mwan. So, sa i en dimoun. Me nou pa ganny sans koz avek tou dimoun. Me letan mon ganny sans pour koz avek zot, menm zot ki isi dan lasal, tanzantan zot dir, “Be ou konnen, tel dimoun i ti full Parti Lepep, be la ozordi i pe swiv LDS.” I annan bann lokazyon osi tou kot i annan, mon konn omwen en dimoun ki en pe aze, ki tou le Mardi avek Merkredi, i pa ezite pour li dir, “Be mwan, mon leve granmaten sa Mardi ek sa Merkredi, mon kwi mon manze byen boner, parski apre sa mon pa le okenn disturbance.” E sa se bann dimoun ki mon apel zot bann MNA salon. Zot pa vin dan Lasanble, me selman tou le Mardi ek Merkredi, apartir 9er, letan Lim Nasyonal i zwe, zot ekoute. Letan nou pran break, zot osi zot pran break. Apre zot retournen, e letan nou al pour dezennen, zot osi zot al pour dezennen, e zot retournen 2er. E zot, zot pa zis bann MNA ki swiv Lasanble Mardi ek Merkredi, me letan nou lo komite, zot lo tou komite Lasanble zot. Akoz letan FPAC i zwenn, zot osi zot la, pe swiv, pe ekoute. Konnen, letan mon antre dan sa lasal ki la, si mon pou servi en konparezon, konnen tanzantan nou dir leta nou pei, leta nou zil, ki bann keksoz ki donn nou en lendikasyon lo kwa ki pe arive. San ofans personn, mon pou dir ki letan mon rantre dan sa lasal, sa i zot sant kominoter. I zot sant kominoter La Digue, kot zot fer tou bann miting enportan. Se dan sa lasal ki bann konsiltasyon enportan i pase. Bomaten in annan miting isi. Be kestyon ki mon demann mwan, be konmsi sa bann dimoun ki ansarz sa sant kominoter, zot pa war ki poudir i annan keksoz ki mal avek sa sant kominoter? Zot pa war ki poudir i annan zis kat fan laba deryer ki marse, sa bann isi devan pa marse? Zot pa war ki poudir bann lafnet in kas-kase e ki fodre i annan keksoz, ki poudir plafon pe desire? E dan en serten sans, sa i kapab en refle lo La Digue li menm. E mon ava dir zot, depi dernyen fwa ki mon'n vin isi La Digue avek ozordi, oke, nou'n al dezennen kot Jules, e nou bezwen pas Anse Severe, sa menm trou dan milye semen, i ankor la. I ankor la. E letan mon regard sa trou, mon war ki zot in met en pe later rouz ladan, ki avek lapli in ale. Mon war ki poudir materyo konstriksyon i la li, i obor. Se zis pou bouy en siman, en beton, bous sa trou e sa i rezourd. E sa bann keksoz koumsa, eski i fodre nou ki dan Lasanble ki vin dir? Mon krwar pa mwan. Pou vin repar sa sant kominoter, pa neseser ki nou dan Lasanble nou vin fer sa. Ou le dir mwan konmsi ki arive? Napa personn ki pran responsabilite? Napa personn ki dir, me sa i en konsern, fodre ki nou fer nou sant kominoter byen? E ozordi nou pe viv dan en staz modern. Ou le dir mwan, oke, larsitektir kreol, fine. Be eski pa ankor ler pou, avek sa lasaler ki nou tou nou pe konplent, kot nou ape esey ouver lafnet, laport ki'n anmare, ensidswit, eski pa ti ava bon ki sa lasal ki la i ganny modernize pour li vin fully air-conditioned? E pa zis, nou pa pe zis pe koz lo gaspiyaz lenerzi. Ozordi nou dan monn fotovoltaik, e apre sa, pou nou sa sant kominoter, met de trwa pano fotovoltaik ki ava fer ki sa lenerzi soley ki nou tou nou pe konplent son lasaler, i ava ganny servi byen. Zot sezi? Be sa dan li menm li, mon bann frer ek ser, i montre diferans dan lafason panse ant LDS avek Danny Faure. Nou'n tann li ankor enn fwa Zedi. E mwan personnelman, mon ava dir zot onnetman, mon pa'n gaspiy mon letan pour mwan ekout li, akoz mon konnen ki poudir vreman i en gaspiyaz letan, parski ozordi nou pe viv dan en pei kot en prezidan, si en prezidan tanzantan i bezwen remind dimoun ki pour dir li Prezidan Larepiblik, e i a pe fer en konferans lapres prezidansyel, e ou bezwen remind dimoun lekel ou, ou annan en gro problenm. Ou annan en gro problenm. E nou konnen ki pour dir, kantite bann size ki'n aborde, mon'n swiv lo Facebook, e kantite bann size ki'n aborde pa'n anmenn okenn solisyon. E mon kontan ki pour dir Zedi, bann zournalis, omwen, zot in kapab demann li serten kestyon direk, pour zot dir avek li, be, Msye Prezidan, nou vin isi, nou demann ou kestyon, be, ou dir nou en keksoz, me apre napa gran keksoz ki arive. Me se sa nou problenm ozordi. Napa desizyon konkret ki pe ganny pran dan nou pei. E nou tou nou konnen, letan desizyon pa ganny pran, travayer i fer sakenn pour li, e se pei ki vin dan problenm. E toulezour nou ganny bann legzanp. Letan ou ganny bann phone calls sorti isi La Digue, ki pour dir tel keksoz pa pe marse, ti dir nou pou ariv tel keksoz, me napa nanryen ki'n arive. Lalimyer lo semen, ensidswit, ki dimoun i konplent. Konnen, tousala se bann keksoz kot nou bezwen pran aksyon. E nou dan LDS, nou pe dir, in ler pour nou sorti lo zis koze, pour nou vin aksyon. E konman en Lasanble Nasyonal, nou konn nou responsabilite, nou konnen ki travay ki nou annan pour nou fer, e alor, atraver sa travay dan Lasanble, nou pa Legzekitiv, e petet taler, si i annan okenn kestyon lo sa size, mon ava kapab elabor plis, parski la mon pe zis fer en pti lentrodiksyon. Kot sa ki, e dan tou bann rallies ki nou pou fer, mon dir sa klerman. 15 lo 10, se te premye parti sa travay ki nou annan pour nou fer. 15 lo 10 ti parey en fondasyon ki ou pe mete letan ou pe konstri en lakaz. La, aprezan, nou bezwen al lo dezyenm faz. Dezyenm faz, se pour nou ranport eleksyon prezidansyel. Letan nou ranport eleksyon prezidansyel, nou ava ansarz Legzekitiv. E letan nou ansarz Legzekitiv, bann desizyon toulezour lo ki mannyer sa pei i fonksyonnen, sa i ava vin nou responsabilite. E mwan mon annan en konfyans ki pour dir, letan nou ava, avek lagras, ranport sa eleksyon prezidansyel, nou ava kapab konmans anmenn en sanzman direk. E mwan mon ti ava kontan war ki en gouvernman dirize par LDS, sa premye 100 zour, deza i pou bezwen annan en lenpak lo lavi dimoun. I pou bezwen ki sak distrik, e sa i ava enkli zil La Digue, kot konmsi zot pou santi ki pour dir, be, la i annan en keksoz ki pe arive. I annan en sanzman, i annan en nouvo ler, anvi travay, anvi war keksoz konkret. E mon ava espere ki pour dir serten bann plan, e zot tann mwan parfwa dan Lasanble, letan mon koz, par egzanp, lo lopital isi La Digue. Zot in ganny promet en lopital depi ki Dokter Athanasius ti Minis Lasante. I annan plis ki 5 an depi ki zot in ganny promet en lopital. Pandan ki zot ankor pe atann en lopital, tiles i pete, zot bezwen resanz tiles, twa i koule. Letan zot vizit Mahé, regard Pangia Apartments, letan ou pe desann, letan ou pe pas highway. Pangia Apartments, se bann luxury apartments. I annan kat blok, trwa letaz, se pa kat letaz. Zot in fini konstri sa dan 1 an. Kat blok. E pourtan, en lopital, en lopital, ou napa sa bann luxury finishings pour mete. En lopital, an prensip, nou konnen ki en ward i ete, en ward i en landrwa koumsa, ki ava annan bann separasyon, i fasil. Kordgard, Zot ganny promet en kordgard, lot zour nou ti vizit sa kordgard, dan en leta enpitwayab, napa nanryen ki'n sanze. Lekol, menm zafer, menm ankor. Toultan i en plan, en bout i ganny mete dan bidze. Be kan eski sa gouvernman, e mwan la kot in arive, mon krwar pa si li ki pou fer, mon krwar ki sa latas pou tonm lo LDS. Mon demande, kisisa ki anpese pour ki La Digue, dan lespas en an, i kapab ganny li son nouvo lopital, son nouvo kordgard, e osi, omwen, sa lekol i ava konmanse, si pa fini. Aksyon, determinasyon, planifikasyon. E pourtan, si zot mazin sa, La Digue, ansanm avek Praslin, i de zil ki zot nivo larises ki zot prodwir i o en kantite. Be eski zot pa merit en keksoz ki pli byen? Anyway, sa i zis enn de bann lide ki mon pe zet devan. E mon anvi dir avek zot ki nou'n deside pour nou pa fer en rally, nou ti kapab fer en meeting piblik, lanmizik pou lele, ensidswit. Me nou'n deside pour nou fer en indoor meeting, pour nou kapab dyaloge, pour nou kapab koze. E nou kapab dir zot ki napa okenn kestyon ki nou pa kapab reponn. Napa kestyon ki nou pa kapab reponn. Si i tro konplike, mon ava dir zot poudir i tro konplike, selman a ler aktyel, dan lafason ki nou pei pe deroule, mon pou dir zot ki napa kestyon ki nou pa kapab reponn. Alor, pa ezite, demann nenport kestyon. Nenport kestyon ki zot annan, ki lo La Digue, ki lo nivo nasyonal, ki lo nivo lalwa, ki lo nivo Konstitisyon, nenport kestyon, nou ava tackle. Si zot annan okenn dout, eksprim sa bann dout. Si zot annan okenn konsey ki zot anvi donn nou, pa ezite, donn nou konsey, parski nou ekout byen zot bann konsey, nou ekout konsey tou dimoun, e letan nou al dan Lasanble, nou sey fer en fason, otan ki posib, pour nou pa zis anmenn sa ki nou, nou panse, me nou plito anmenn sa ki dimoun i panse, e atraver sa, nou ganny larepons e dimoun i satisfe. So, mersi bokou ankor enn fwa pour rasanble dan sa Sanmdi apremidi, kot taler pou annan en match foutbol, apre tande i osi annan en maryaz. Mon kontan ki pa zot tou ki pe regard foutbol, oubyen pa zot tou ki dan maryaz. Me annou dan en fason kler, dan en fason rezonnab, demann bann kestyon, e nou ava reponn. Mersi bokou. LDS, depi dernyen eleksyon, nou'n fer kler, nou annan zero tolerans pour drog, pour eroin an partikilye. E nou konnen ki poudir isi La Digue i enn, La Digue, ofet, mon ava dir zot, La Digue i en landrwa kot lakantite eroin ki pe ganny sirkile, letan ou pe konpar li an term poursantaz, ou kapab menm dir ki pli o ki Praslin avek Mahe. E mwan mon'n take up avek Komisyoner Lapolis, e zot tou ki la, zot konn byen sa bann zafer, Drugs Agency ki isi La Digue, zot totalman enkonpetan. Tou dimoun i konnen kote ki annan eroin lo La Digue, e personn selman pa fer nanryen. OK? Personn pa fer nanryen. Zot war tou bann roulman ki pase, e menm bann zofisye ki pe fer letour, zot tou zot konnen ki poudir bann zofisye i vir ansanm ek bann trafiker. Zot konn sa tre byen, e mwan mon pe zis koz, mwan parey zot konnen, mwan mon pa ezite pour mwan koz fran, pour mwan koz direk. Sesel i bezwen anmenn en lalit konserte, en lalit byen orkestre pour nou elimin eroin dan nou pei. E mwan toultan mon'n dir, letan ou siport LDS, ou pa sipoze en trafiker drog. Letan ou siport LDS, ou sipoze en dimoun responsab ki anvi trouv devlopman ou pei, ou anvi trouv nou bann zenn, olye ki zot vin prizonnyen avek en lapoud, ki okontrer, zot debout solid, zot annan sans pour zot devlope, e atraver sa, pour zot vin en dimoun zot menm zot, ki sosyete i ava rekonnet, e anmenmtan osi donn sa posibilite pour devlop nou pei. La Digue ozordi, sorry, sa drog pe detri La Digue. E eski nou kapab les sa kontinyen? E mon dir zot direkteman, si demen, avek lagras, se en gouvernman LDS, nou pou anmenn en lalit. Pou annan dimoun ki ozordi pe siport nou, ki pou ankoler avek nou. Me selman, eroin, nou pou lager kont li dan en fason serye, e en dimoun pa pou kapab vini dir, me get sa, be mwan mon ti vot pour LDS, mon'n ganny atrape, oubyen mon piti in ganny atrape, alors fer keksoz, tir sa case. Si mwan mon annan anything pour fer avek, pou napa okenn case ki pou ganny tire. Nou ava dir avek ou, rod en bon avoka. Me pli bon konsey ki nou kapab demande ozordi, annou dir avek tou nou bann dimoun ki dan LDS, si zot involve dan drog, arete. Dir goodbye drog, rantre dan en biznes, fer keksoz konkret. Mersi. Akoz ki pe pran bokou letan pour aksyon ganny pran ek sa bann dimoun ki'n vol byen gouvernman? Mon dezyenm, IDC. Kan FPAC pou kriy en kou Msye Savy devan pour reponn enn de kestyon? Parey nou konnen, i annan en trwazyenm parti ki'n ganny formen, e son leader i en dimoun La Digue. Ki mannyer LDS i kapab convince tou dimoun La Digue pour pa vot pour sa parti e kontinyen siport LDS? OK, mon reponn sa an premye lo IDC, kan i pou ganny kriye devan FPAC. Normalman, tou bann lorganizasyon ki ganny kriye devan FPAC, zot ganny kriye swivan en rapor ki Oditer Zeneral i fer. Souvandfwa nou fer koumsa. Rezon nou fer sa, se Oditer Zeneral i deza fer premye travay. I antre dan sa lorganizasyon, i regard bann rekord, i ganny tou bann levidans move pratik, i dokimante, e answit, apre ki i dokimante, parey ou vwar ler Onorab Ramkalawan i chair, i dir, OK, nou pou al lo paz sepa kan 3, seksyon sepa lekel, nou pe al pran sa pwen, dir nou ki, donn nou leksplikasyon. Alor, lo kote IDC, ziska konmela, rapor ki nou pe gannyen avek Oditer Zeneral e bann lezot odit ki pe ganny fer, ziska konmela sa ki nou'n vwar, zot rapor i kler zot. Zot pe fer zot travay dan zil. Bann rapor Oditer Zeneral, sa ki nou, nou'n vwar ziska konmela, e bann rapor ki dokimante, i ganny son oditer, mon krwar i en oditer prive, me selman Oditer Zeneral i kapab fer odit laba osi. Nou'n fer zot fer detrwa travay laba. Ziska konmela, nou, nou pa ankor vwar okenn legzanp kler kote i annan en move pratik ki pe kas lalwa. Ki kler. Petet zot annan zot fason ki, i annan keksoz ki pase, mon pa kapab dir non, me selman dapre rapor oditer ki avek nou, ki ganny pibliye, nou pa war nanryen ki mete ki pour lemoman ou bezwen kriy zot. Me selman, pa bliye pour dir i reste touzour en lot fason ki nou kapab deal avek bann ka koripsyon. E sa se kot en dimoun ki annan en levidans kler kapab anmenn kot nou, nou ava investigate, oubyen i kapab al direk kot Komisyon Anti-Koripsyon. Sa osi i egziste. E zis pour zot lenformasyon, sa lenstitisyon, pour nou, i pa pe marse. Sa Anti-Corruption Commission i pa marse. Akoz nou pa war okenn ka ki pe aparet devan okenn ziz dan lakour. E rezon i pa pe aparet devan personn, nou krwar, se parski lo nivo zot zesyon zot menm, zot management ek zot board, zot pa pe, i annan en konfli antre zot. E nanryen pa bouze. E otan ki nanryen pa bouze, personn pa fer desizyon, okenn ka pa ariv devan en ziz, napa okenn ka koripsyon ki pe marse. Me i annan en lezislasyon, en amannman lalwa, en prozedlwa ki devan Lasanble Nasyonal, ki byento pou annan en deba lo la, pour rearanz sa Komisyon Kont Koripsyon. Mon espere sa deba pou enteresan, zot osi zot a ganny sans ekoute, e mon espere pli enportan, apre ki sa bann amannman in ganny pase, ki nou pou ganny en komisyon ki pli efektiv, ki kapab vreman deal avek bann ka. Parski la ozordi, nanryen pa pe arive. Se sa en pti pe ki mon kapab raporte lo kote IDC. Wi, an menm tan osi, mon pou zis azoute, i annan en problenm avek Seselwa. E se pour sa rezon ki, malgre ki nou annan nou en Komisyon Anti-Koripsyon, malgre ki nou donn li tou sa ledan ki fodre i annan, i riske malgre sa pa marse. Ou konnen akoz ki pli gro problenm avek Seselwa? Pran par egzanp IDC. Zot pou dir avek ou, en boug pou vin kot ou, pou dir avek ou, frer, Msye Savy in vol sa, sa, sa. Oke? Prezan ou dir avek li, be ou konnen kan ti pase, ki mannyer ou ete, nou ava fer en keksoz. Konnen ki son larepons? Konnen mon pa oule, pa met mwan ladan, frer. Pa met mwan ladan, mon pa oule, mon pa prepare pour mwan vin devan konman en temwen. Pour ou annan en case, ou bezwen annan temwen, levidans. E si personn pa le vin donn levidans? Selman i dir avek ou, lo zil in war sa, sa, sa. E i vin koz avek nou. Mon pa ti lo zil mwan. Aprezan, ou konnen ki arive, sa kestyon ki ou'n demande, la aprezan, dimoun i dir, en war Herald Volcere, tou bann lezot la, zot donn zepis ladan. Zot dir ou konnen, Ramkalawan i chairman Komite Zil, be i pa pou fer nanryen li, akoz son garson marye avek fiy Glenny Savy. Pour zot lenformasyon, si mon garson marye avek fiy Glenny Savy, pa'n dir mwan, oubyen si sa bann ki ti temwen sa maryaz, zot zot pa'n montre mwan okenn portre. Akoz mon annan mon trwa garson, enn i annan 11 an, i pe al ganny 12 an, mon dernyen. Mon de lezot, enn i annan 27 an avek 28 an, tou le swar mon war zot dan lakour. Parfwa mon menm mon dir avek zot, be pankor ler pour zot debrouye? Konmsi, pankor ler pour zot debrouye, fer mwan vin en kou granpapa? Menm si zot fer mwan vin granpapa avek fiy Glenny Savy, omwen mon a vin granpapa. Be alors, mon napa okenn garson ki marye avek fiy Glenny Savy, oubyen ki menm anmoure avek fiy Glenny Savy. Fodre ki Seselwa i pare pour li, letan i war keksoz, oubyen letan i konn keksoz, pour vin devan. Si ou pa vin devan, ou napa nanryen ki pou arive. E la mon ava dir zot en keksoz, mon ava ranforsi sa ki Onorab Afif in fer. Pa pe defann IDC, mon napa lentansyon defann IDC. Selman mon ava dir zot, si i annan en lorganizasyon paraetatik ki toulezan i prezant son audited accounts, se IDC. L'Union Estate, nou'n vin fer lenvestigasyon isi. Pandan 14 an, zot pa'n prezant nanryen. Oke? Sa bann lezot lorganizasyon, SPTC, STC, lot, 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 se bokou lannen apre ki zot prezante. E alors, si i pa la, ki ou pou fer? Ou pou ganny akize, i pou vir lo ou. I annan dimoun ki travay lo zil, ou konnen. Nou'n deza met pwen devan Lasanble pour dir bann dimoun etranze ki'n vin lapes Farquhar, apre sa larzan pa'n antre dan kont. IDC ti challenge nou ankour, ti challenge nou devan Lasanble Nasyonal pour dir avek nou anmenn laprev. E nou konnen ki nou ti pe fer? Se bann dimoun ki ti dir avek nou, be ou konnen, tel keksoz i arive. E apre sa, letan ou rod zot la, ou pa war zot ditou. Seselwa, pour nou kapab lager kont koripsyon, fodre temwen i vin devan. E letan temwen i vin devan, la aprezan ou kapab fer en kes. Nouvo parti politik, wi, mon'n tande poudir i annan en nouvo parti politik, me selman, mon bezwen dir ki napa nouvo parti politik ki'n anrezistre ziska prezan. Malgre tou sa bann zoli koze, nou pou al fer parti politik, ensidswit, ziska prezan devan Komisyon Elektoral, napa okenn nouvo parti politik ki'n anrezistre. E lefe ki napa okenn nouvo parti politik ki'n anrezistre, LDS, nou pa kapab koz avek en keksoz ki pa egziste. Sansan ou dir nou, plito nou al gard dan Kordgard Glacis. Kordgard Glacis ki zot koz lo nanm. Me nou, si nou pou koze, nou bezwen koz avek en keksoz ki egziste. E tou dimoun pe koz lo sa bann zafer, me selman, malerezman, ziska prezan napa. E si nouvo parti politik i formen, e zot deside koz avek nou, mon mazinen ki Msye Mancienne konman leader parti, mon pa leader parti mon, mon mazinen ki Msye Mancienne konman leader parti, li i ava ganny sa kominike. Selman an menm tan osi, si ou annan lentansyon, e si ou lentansyon i ganny manifeste par premyerman, ou konmans ensilte sa bann parti ki la. Apre sa, ou vin koz ek zot, konmsi nou trouv en pe drol. Me selman, sa i en keksoz ki nou ava regarde anmezir ki i deroule pour nou konnen si vreman i annan sa bann nouvo parti politik, ki zot filozofi, paski konmela ou a krwar, sa mon demann mon lekor, konmsi mon dir, be mwan, mon pe reve, mwan ki prezidan Sesel, LDS ki gouvernman, akoz letan zot pe koz zot bann nouvo lorganizasyon, mon pa tro tann zot koz lo Danny Faure avek Parti Lepep. Mon tann zot plito koz lo Ramkalawan. Letan zot pase, zot fer kanpanny, zot dir fodre pa ki Ramkalawan i vin prezidan. Me mon pa tann zot, pourtan zot dir zot dan lopozisyon. Me si ou dan lopozisyon, ou bezwen dir fodre pa ki US i ganny eleksyon, e la ki Msye Faure i dir i pou debout ankor. Ou ti ava ekspekte ki zot ti ava dir, me fodre pa ki Msye Faure i ganny eleksyon, paski Ramkalawan pa ni prezidan. Me ou a krwar konmsi zot filozofi plito pe target Ramkalawan, e mon, parey zot konnen, mon krwar fermeman, me mon, depi ki mon'n dan lopozisyon, mon'n tenir en sel bato. Mon pa'n en zour dan en kote, lot zour dan en lot kouler, en zour pe dir Msye Michel i en bon boug, lannmen pe dir Msye Michel pa en bon boug, apredmen pe dir Msye Faure i en bon boug, apre pe dir Msye Faure i en fay boug, ensidswit. I don't believe in that. Mwan, mon annan en filozofi kler. Sesel i bezwen en sanzman. Nou'n annan nou en sistenm ki'n afekte Seselwa, ki'n fer, si ozordi nou annan en Komisyon Laverite, se paski in annan labi drwa imen. E mwan, mon anvi en Sesel kot i annan partaz larises dan en fason drwat. Mon krwar dan lazistis, mon pa krwar ki poudir anba lalwa, diferan dimoun bezwen ganny trete dan diferan fason. E se pour sa rezon ki depi 1991, letan mon ti form parti Underground Movement, ziska ozordi, plis ki 25 an pli tar, mon debout lo en menm prensip e sa mon pa pou zanmen give up. E depi ki mon'n konmans dan politik, zot ava regard bann premye rally Parti Seselwa, zot tann mwan, mon fini mon diskour avek "Nou pa pou zanmen les tonbe". E plis ki 25 an pli tar, mon ankor pe dir menm parey. Parey.